Moncheû Seguin n'aveût måy avou d' chance avou sès gades. I lès pièrdéve totes dèl min.me manîre. On bê matin, èles sipiyît leû cwède, s'ènn' alît d'vins l' tiér èt la-hôt, l' leû lès magnîve. Ni lès mamêyes di leû mêsse, ni l' sogne dè leû, rin n' lès rat'néve. C'èsteût, parèt-i, dès-indépendantès gades, volant, qwèqu' çoula costèye, wårder l' grand-êr èt l' lîbèrté. Li brâve moncheû Seguin, qui n' comprindéve rin å caractére di sès bièsses, èsteût tot pièrdou. I d'héve : « C'èst fini. Lès gades s'anoyèt ad'lé mi. Dji n'è wårdrè nole. » Mågré çoula, i n' si lèya nin abate, èt après aveûr pièrdou sîs gades dèl min.me manîre, ènn' ach'ta ine sètin.me. Seûl'mint, ç' côp-chal, i wêta dèl prinde tote djon.ne, po qu'èle s'åbituwe mî a d'morer d'lé lu. Qu'èlle èsteût bèle, li p'tite gade da moncheû Seguin ! Qu'èlle èsteût bèle avou sès crolés-oûy, s' båbe di sôdård, sès luwants neûrs sabots, sès rôyelêyès cwènes èt sès longs blancs poyèdjes qui lî fît come on lådje mantê ! C'èsteût tchårmant, cåzî come li bikète d'Esmeralda. Èt adon, doûmièsse, carèssante, si lèyant moûde sins bodjî, sins mète on pîd d'vins l'êwî. In-amoûr di p'tite gade. Moncheû Seguin aveût podrî s' mohone in-èclôs ètouré d'årdispènes. C'èst la qu'i mèta s' novèle pensionêre. I l'atèla a on pikèt, å pus bê dè pré, tot-z-oyant bon sogne d' lî lèyî bråmint d' cwède, èt d' tins-in tins i v'néve vèyî s'èlle èsteût bin. Li gade si trovéve fwért ureûse èt brosdéve li djèbe di si bon coûr qui moncheû Seguin èsteût èstchanté. « Enfin, pinséve li pôve ome, vo-nnè-la ine qui n' s'anoyerè nin ad'lé mi. » Moncheû Seguin s' trompéve, li gade s'anoya. On djoû, èle si d'ha tot r'loukant vès lès tiérs : « Come on deût-èsse bin la-d'zeûr ! Qué plêzîr d' hopler d'vins l' brouyîre, sins cisse måle cwède qui roye li hanète ! C'èst bon po l'ågne ou po l' boûf dè brosder d'vins in-èclôs. Lès gades, èlzî fåt dèl lådje. » A pårti di ç' moumint, li djèbe di l'èclôs lî sonla fade. L'anôyemint lî v'na, èle mêgriha, si lècê s' fa råre. On s' féve dèl pon.ne a l' vèyî sètchî tote li djoûrnêye so l' cwède, li tièsse toûrnêye vès lès tiérs, li trô d' né å lådje, tot fant « Mê » tristumint. Moncheû Seguin s'apårçûvéve bin qui s' gade aveût ine saqwè, mins i n' saveût nin çou qu' c'èsteût. On matin, come i finihéve dèl moûde, li gade si r'toûrna èt lî d'ha d'vins s' patwès : « Hoûtez, moncheû Seguin, dji m' lanwih ad'lé vos, lèyîz-m' aler d'vins lès tiérs. » « Ah, mon Diu, lèy ossu ! » brèya moncheû Seguin tot maké. I lèya toumer l'êwî. Adon, s'achiyant d'vins l' djèbe a costé di s' gade : « Kimint, Blankète, ti m' vous qwiter ? » Èt Blankète rèsponda : « Awè, moncheû Seguin. » « Li djèbe ti manke-t-èle chal ? » « Oh nèni, moncheû Seguin. » « T'ès mutwè trop coûrt noukêye, vous-se qui dji ralonguihe li cwède ? » « Ça n' våt nin l' pon.ne, moncheû Seguin. » « Adon, qu'as-se dandjî, qui vous-se ? » « Dji vou aler d'vins l' tiér, moncheû Seguin. » « Mins målureûse, ni sés-se nin qu'i n-a l' leû d'vins l' tiér ? Qui vas-se fé qwand i vêrè ? » « Dji lî donrè dès côps d' cwène, Moncheû Seguin. » « Li leû s' moke bin d' tès cwènes, il a magnî dès bikes bin pus fwètes qui twè. Rapinses-tu bin l' pôve vîle Renaude qu'èsteût chal l'annêye di d'vant ? Ine mêsse gade, fwète èt mètchante come on bouc. Èle s'a batou avou l' leû tote li nut'. Pwis l'å-matin, li leû l'a magnî. » « Oh, l' målureûse, pôve Renaude. Ça n' fêt rin, Moncheû Seguin. Lèyîz-m' aler d'vins lès tiérs. » « Binamé mon Diu, d'ha Moncheû Seguin. Èt qu'èlzî fêt-on a mès gades ? Co eune qui l' leû m' va co magnî. Èt bin, nèni, dji t' va såver mågré twè, calène, èt sogne qui ti råyes ti cwède, dji t' va rèssèrer è stå. Èt t'î d'meûr'rès todi. » Adon Moncheû Seguin èpwèrta l' gade divins on neûr stå. I sèra l' pwète a dobe toûr. Målureûsemint, aveût roûvî l' finièsse, èt a pône aveût-i r'toûrné s' cou, qui li p'tite s'ènn' ala. Qwand l' blanke gade ariva d'vins l' tiér, quél èstchant'mint ! Lès vîs sapins n'avît måy vèyou ine saqwè d' si bê. On l' riçûva come ine pitite royène. Lès såvadjes maronîs s' bahît disqu'al tére po l' carèsser dèl bètchète di leûs cohes. Lès djunièsses si drovît so s' passèdje èt tant qu'i polît, is-odît bon. Tot lî fa fièsse. Nosse gade èsteût-st-ureûse, pus d' cwède, pus d' pikèt, rin n' l'èspêtcha d' cori, dè broster a si-îdêye. Èt la, ènn' aveût dèl djèbe, disqu'å d'zeûr di sès cwènes, mi binamé. Èt quéle djèbe ! Sawoureûse, fène, dint'lêye, fête di mèye plantes. C'èsteût bin ôte tchwè qui l' wazon di l'èclôs. Èt lès fleûrs, dès grandès bleûvès clokètes, dès dés d' Notre-Dame ås longs cålices, tote ine forèt d' fleûrs såvadjes disbôrdant d' jus qui fîrèt èl tièsse. Li blanke gade, a mitan sôle, si scrognîve lès djambes è l'êr, èt rôlîve tot dè long dès hourlês, pêle-mêle avou lès fouyes toumêyes èt lès såvadjès marons. Adon, fî dreût, èle si r'drèssîve d'ine hope so sès pates. Hop ! Vo-l'-la èvôye, li tièsse èn-avant, å triviè dès bouhons èt dès påkîs. Ine fèye so on bètche-fiér, ine fèye è fond dèl havêye, la-hôt, è bas, håre èt hote. On-z-åreût dit qu'aveût 10 gades da Moncheû Seguin d'vins l' tiér. C'èst qu'èle n'aveût sogne di rin, l' Blankète. Èle potchéve houte dès rèwes qu'èl sipritchît d'ine frèhe poûssîre èt d' same. Adon, tote rus'lante, èle aléve si stinde so quéquès platès rotches, èt s' féve sètchî dè solo. Ine fèye, s'avancihant å bwérd d'on platê, ine djène fleûr di glicine inte lès dints, èle aporçûva è bas d'vins l' plin.ne li mohone da Moncheû Seguin avou l'èclôs po-drî. Çoula l' fa rîre ås låmes. « Qui c'èst p'tit ! d'ha-t-èle, kimint a-dj' polou t'ni la-d'vins ? » Pôve hiteûse, di s' vèy al copète, èle si crèyéve po l' mons ossi grande qui l' monde ètîr. Tot compte fêt, c'èsta ine bèle djoûrnêye po l' gade da Moncheû Seguin. È mitan dè djoû, tot corant di stok èt d' tèye, èle touma d'vins on tropê d' chamwès qui crohît ine vègne såvadje di tos leûs dints. Nosse pitite coreûse al blanke rôbe fa sinsåcion. On lî d'na l' mèyeûse plèce èl vègne såvadje, èt tos cès moncheûs èstît fwért galants. I parèt min.me, çoula deût d'morer inte di nos-ôtes, qu'on djon.ne chamwès d' neûr poyèdje ava l'aweûr d'ahåyî a Blankète. Lès deûs hanteûs s' pièrdît d'vins lès bwès ine eûre ou deûs, èt si vos volez saveûr çou qu'i s' d'hît, alez' èl dimander ås sûrs qui corèt invizîbes divins lès mossês. Tot d'on côp, l' vint si fa pus frisse. Li tiér div'na violèt, c'èsteût l' vèsprêye. « Dèdja », d'ha li p'tite gade, èt èle s'arèsta fwért èwarêye. È bas, lès tchamps èstît nèyîs d' broumeûr. L'èclôs da Moncheû Seguin disparèsséve divins l' brouyård, èt dèl mohone, on n' vèyéve pus qui l' teût avou on pô dèl foumîre. Èle hoûta lès hiyètes d'on troupé qu'on raminéve, èt si sinta l'ôme tote trisse. On faucon qui rintréve l'adûza di sès-éles tot passant. Èle tronléve. Adon c'èsta on hoûlèdje divins l' tiêr. Ouh ! Ouh ! Èle tûza au leûp. Di tote li djoûrnéye, li sote n'î aveût nin tûzé. Au minme moumint, one trompète sona au long dèl valéye. C'èsteût l' bon moncheû Seguin qui sayîve on djèrin côp. Ouh ! Ouh ! féve li leûp. Rivins, rivins ! brèyéve li trompète. Blanquette ava l'idéye dè riv'ni, mins si rapinsant l' pikèt, li cwède, li hôye di l'èclôs, èle pinsa qu'asteûre èle ni poléve pus s' fé a ç' vicauréye èt qu'i valéve mî dè d'mani. Li trompète ni sonéve pus. Li gade oya podrî lèy on brut d' foyes. Èle si r'toûrna èt vèya d'vins l'ombe deûs coûtès-orèyes, totès dreûtes, avou deûs-oûy qui r'lûhît. C'èsteût l' leûp. Ine fameûse grande bièsse qui n' féve ni sène ni mène, assiowe so si-arîre-trin, èsteût la, riloukant li p'tite blanke gade èt l' houmant d'avance. Come i sèpéve bin qu'èl magn'reût, li leûp ni si hôstéve nin. Seûlemint, quand èle si ristoûrna, i s' mèta a rîre mètchantemint. Li p'tite gade da moncheû Seguin. Èt i passa s' grosse rodje lêwe so sès glèteûsès babènes. Blanquette si sinta pièrdowe. On moumint, tot s' rapinsant l'istwére dèl vîle Renaude, qui s'aveût batou tote li nut' po-z-èsse magnîye li matin, èle si d'ha qu'i vôreût mî mutwè s' lèyî magnî tot dreût. Adon, s'èstant ravisêye, èle touma è garde, li tièsse è bas èt l' cwène èn-avant, come ine brâve gade da moncheû Seguin qu'èle èsteût. Nin qu'èle èspèrât touwer l' leûp. Lès gades ni touwèt måy li leûp. Mins seûlemint po vèyî s'èle tinreût ossi lontins qui l' vîle Renaude. Adon, li monstre s'avancia èt lès p'tites cwènes intrît èl danse. Ah, li brâve bikète, come èle î aléve di bon coûr ! Pus d' 10 côps, dji n' mintih nin, èle fwèrça l' leûp a rèscoler po prinde alène. So ç' tins-la, a pône ine minute, li pansôde côpéve co reût-a-bale on pô d' wêde, pwîs èle ritoûrnéve si bate, li boke plinne. Ça dura tote li nut'. Tins-in tins, li gade da moncheû Seguin riloukîve danser lès steûles è l' cléristé dès cîrs. Èt èle si d'héve : « Oh, pôrvu qu' dji tinse disqu'au p'tit djoû. » L'eune après l'ôte, lès steûles distindît. Blanquette ridobla d' côps d' cwène, li leûp d' côps d' dints. Ine pôle èreûr aparèta è l' rôye dès cîrs. Li tchant d'in-ècroukî cok monta d'ine cinse. Enfin, d'ha l' pôve bièsse, qui n' ratindéve pus qui l' djoû po mori. Èt èle si pôsa di tot s' long al tére divins s' bèle foreûre blanke tètch'têye di song. Adon, li leûp dôra so li p'tite gade, èt èl magna.